Agus fàilte oirbh gu Speaking Our Language, gu prògram 67. Tha mise ann an Gleann Comhann an-dràsta. Faisg air an àite seo chaidh na Dòmhnallaich a mharbhadh leis na Caimbeulaich. Welcome to Speaking Our Language, programme 67. I'm in Glencoe just now, near the scene of the infamous massacre. In this programme, we're going to be reminiscing, but it won't all be gloomy memories. An toiseach, èistibh airson, a bheil thu air èirigh fhathast? Have you got up yet? A bheil thu air èirigh fhathast? Cluinnidh sibh cuideachd, bha mi air dùsgadh, I had woken, bha mi air dùsgadh. Air in this instance means have or had done something. Look out for other examples, and also, dh'èigh thu orm. You called me. Dh'èigh thu orm. Cluinnidh sibh cuideachd, taing do shealbh. Thank heavens. Taing do shealbh. Èistibh a-nis. Alasdair, a bheil thu air èirigh fhathast? Alasdair, dùisg! Tha mi air dùsgadh. Èirich ma-thà! Tha mi air èirigh. Chan eil thu, èirich agus greas ort. Tha thu air èirigh mu dheireadh thall, taing do shealbh. 10 uairean, o, mo chreach. Bha mi air dùsgadh nuair a dh'èigh thu orm. Cha robh thu air dùsgadh idir. Tha an t-acras orm, a bheil thusa air ithe? Chan eil, tha mi fhìn dìreach air èirigh. Agus seall an uair a tha e. A bheil cuimhne agad dè an latha a th' ann an-diugh? 'S e Disathairne a th' ann. 'S e, agus tha d' athair agus do mhàthair a' tighinn aig 10 uairean. Dè? Cha robh cuimhne agam. Carson a chaidh sinn dhan phàrtaidh sin a-raoir? Chaidh, chionn 's gur e Dihaoine a bh' ann an-dè. Dè nì sinn? Uill, tha mise a' dol a ghabhail mo bhracaist agus tha thusa a' dol a chur aodach ort. Tha. Halò? Ciamar a tha sibh? Dè? Tha sin ceart gu leòr. Glè mhath ma-thà. Mar sin leibh. Alasdair, a bheil thu deiseil fhathast? A bheil iad air tighinn? Chan eil, bha do mhàthair a' fònadh. Tha i dìreach air èirigh. Bha i fhèin agus d' athair a-muigh aig pàrtaidh a-raoir cuideachd. Bha iad anmoch. Cha bhi iad an seo gu 12 uair. Gabh cupa tì. A bheil thu air èirigh? Have you got up? A bheil thu air èirigh? Tha mi air dùsgadh. I have woken. Tha mi air dùsgadh. Bha mi air dùsgadh. I had woken. Bha mi air dùsgadh. Cha robh thu air dùsgadh. You had not woken. Cha robh thu air dùsgadh. Tha i dìreach air èirigh. She has just got up. Tha i dìreach air èirigh. Tha mi air dùsgadh, I have woken. This has led to some forms of Scottish English using I am after waking. Tha mi air dùsgadh. Bha mi air dùsgadh, I had woken, or I was after waking. Cluinnidh sibh cuideachd, tha i dìreach air èirigh. She's just got up. Tha i dìreach air èirigh. Dìreach is just. Èistibh a-nis. Alasdair, a bheil thu air èirigh fhathast? Alasdair, dùisg! Tha mi air dùsgadh. Èirich ma-thà! Tha mi air èirigh. Chan eil thu, èirich agus greas ort. Tha thu air èirigh mu dheireadh thall, taing do shealbh. 10 uairean, o, mo chreach. Bha mi air dùsgadh nuair a dh'èigh thu orm. Cha robh thu air dùsgadh idir. Tha an t-acras orm, a bheil thusa air ithe? Chan eil, tha mi fhìn dìreach air èirigh. Agus seall an uair a tha e. A bheil cuimhne agad dè an latha a th' ann an-diugh? 'S e Disathairne a th' ann. 'S e, agus tha d' athair agus do mhàthair a' tighinn aig 10 uairean. Dè? Cha robh cuimhne agam. Carson a chaidh sinn dhan phàrtaidh sin a-raoir? Chaidh, chionn 's gur e Dihaoine a bh' ann an-dè. Dè nì sinn? Uill, tha mise a' dol a ghabhail mo bhracaist, agus tha thusa a' dol a chur aodach ort. Tha. Halò? Ciamar a tha sibh? Dè? Tha sin ceart gu leòr. Glè mhath ma-thà. Mar sin leibh. Alasdair, a bheil thu deiseil fhathast? A bheil iad air tighinn? Chan eil, bha do mhàthair a' fònadh. Tha i dìreach air èirigh. Tha mi ann an Omhanaich a-nis agus air mo chùlaibh chì sibh Drochaid Baile a' Chaolais. I'm in Onich now, having crossed the Ballachulish Bridge, which you can see behind me. Anns an ath phìos, cluinnidh sibh Seònaid a' faighneachd, a bheil thu air biadh a ghabhail? Have you had any food? A bheil thu air biadh a ghabhail? Agus tha Cailean a' faighneachd, a bheil thu air mòran a chosg? Have you spent much? A bheil thu air mòran a chosg? Cluinnidh sibh cuideachd, tha mi air dreasa fhaicinn, I've seen a dress, tha mi air dreasa fhaicinn, agus bidh cuideigin air an dreasa a cheannach, someone will have bought the dress, bidh cuideigin air an dreasa a cheannach. You'll also hear nas motha, which in this case will mean either, nas motha. Èistibh. Tha mi air a bhith a' feitheamh an seo bho 2 uair. Ò, tha mi cho sgìth ri cù. A bheil thu air biadh a ghabhail? Chan eil. Tha mi air cupa cofaidh a ghabhail ach chan eil mi air ithe idir. Uill, chan eil mi fhìn air ithe nas motha. Bha a h-uile h-àite cho trang agus cho làn. A bheil thu air dad a cheannach dhòmhsa? Ò, chan eil. Cha robh tìde agam. Tha thu air a bhith aig na bùithean o 10 sa mhadainn. Agus dè tha thu air ceannach ma-thà? Uill, tha mi air còta a cheannach. Tha e snog, nach eil? Bidh e glè mhath leis na brògan dearga agam. Chan eil brògan dearga agad, ge-tà? Tha a-nis. Dè do bheachd? Tha iad uabhasach snog. Uill, bha mi fhìn a' smaoineachadh sin. Bha mi air na brògan a cheannach mus d' fhuair mi an còta, ach nuair a chunnaic mi e, thuirt mi rium fhìn gun rachadh e uabhasach math leis na brògan. Agus a bheil thu air mòran a chosg? Och, chan eil, chan eil. Tha mi air 200 not a chosg, sin uile. Taing do shealbh. Bha eagal orm gum biodh tu air a h-uile sgillinn againn a chosg. Ach chan eil mi deiseil fhathast. Tha mi air dreasa fhaicinn ann am bùth bheag snog. Carson a tha thu airson dreasa eile fhaighinn? Tha cuimhne agam nuair a bha dà dhreasa agad, is bha thu glè thoilichte leotha. Tha 12 dhreasa agad a-nis, 's tha thu fhathast gan ceannach. Och, 's gu robh i cho gearaineach. Nam bithinn air an dreasa a cheannach, bhiodh tu a' gearain. Faodaidh tu tighinn còmhla rium agus innse dhomh a bheil i a' còrdadh riut. Mura còrd i riut, cha cheannaich mi i. Ceart? Ceart. Tiugainn ma-thà. Bidh cuideigin air an dreasa a cheannach mura dèan sinn cabhag. Chan eil mi air an cofaidh agam òl fhathast. Och, gheibh thu cupa a-rithist. Tiugainn, a Chailein. Agus feumaidh mi tuilleadh airgid cuideachd. A bheil thu air biadh a ghabhail? Have you had any food? A bheil thu air biadh a ghabhail? Tha mi air còta a cheannach. I've bought a coat. Tha mi air còta a cheannach. Bha mi air na brògan a cheannach. I had bought the shoes. Bha mi air na brògan a cheannach. A bheil thu air mòran a chosg? Have you spent much? A bheil thu air mòran a chosg? Cailean bochd, bidh Seònaid air a h-uile sgillinn aca a chosg mus bi i deiseil. Èistibh a-rithist. Ò, tha mi cho sgìth ri cù. A bheil thu air biadh a ghabhail? Chan eil. Tha mi air cupa cofaidh a ghabhail ach chan eil mi air ithe idir. Uill, chan eil mi fhìn air ithe nas motha. Bha a h-uile h-àite cho trang agus cho fann. A bheil thu air dad a cheannach dhòmhsa? Ò, chan eil. Cha robh tìde agam. Tha thu air a bhith aig na bùithean o 10 sa mhadainn. Agus dè tha thu air ceannach ma-thà? Uill, tha mi air còta a cheannach. Tha e snog, nach eil? Bidh e glè mhath leis na brògan dearga agam. Chan eil brògan dearga agad, ge-tà? Tha a-nis. Dè do bheachd? Tha iad uabhasach snog. Uill, bha mi fhìn a' smaoineachadh sin. Bha mi air na brògan a cheannach mus d' fhuair mi an còta, ach nuair a chunnaic mi e, thuirt mi rium fhìn gun rachadh e uabhasach math leis na brògan. Agus a bheil thu air mòran a chosg? Och, chan eil, chan eil. Tha mi air 200 not a chosg. Sin uile. Tha mi sa Ghearasdan ann an Loch Abar a-nis, agus còmhla rium tha Hugh Cheap. Nise, a Hugh, chan eil sibh a' fuireach ann an Loch Abar fad na bliadhna, a bheil? Chan eil. Tha mi ag obair ann an taigh-tasgaidh an Dùn Èideann, the Royal Museum of Scotland, a' chuid as motha den bhliadhna. Ach tha Loch Abar a' còrdadh ribh? Tha. Tha mi air seann taigh a cheannach an seo, agus bidh mi ag obair air cho tric 's as urrainn dhomh. Glè mhath. Nise, tha Hugh a' dol a dh'innse dhuinn beagan mun obair aige ann an Dùn Èideann agus mu Loch Abar. Tapadh leibh. Is mise Hugh Cheap. Rugadh mi ann an Inbhir Narann, 's e sin Nairn, nuair a bha m' athair anns an arm. Bha e na thidsear ann an Gearasdan Eòrsa faisg air Inbhir Nis. Ann an 1960, thàinig e a dh'fhuireach an seo ann an Gleann Fhionnagain agus thog e an taigh seo. Cha robh Gàidhlig aige ach bha Gàidhlig anns an teaghlach. Bha teaghlach mo sheanar à Muile agus bha Gàidhlig aca. Tha cuimhne agam air bràthair mo sheanar. Bhiodh e a' fuireach còmhla rinn uaireannan, agus bha ùidh aige anns a' Ghàidhlig. Bhiomaid a' bruidhinn na Gàidhlig ri chèile, agus cha bhiodh m' athair agus mo mhàthair gar tuigsinn. Ghabh mi fhìn ùidh anns a' Ghàidhlig an dèidh dhomh a' phìob mhòr ionnsachadh. Fhuair mi leabhar Folklore and Folk Songs of South Uist, agus bhithinn tric a' dol a dh'Uibhist a Deas eadar 1976 agus 1984. Ged a tha an taigh seo agam, taigh m' athar, ann an Gleann Fhionnagain, tha mi ag obair ann an Dùn Èideann, aig Taigh-tasgaidh Nàiseanta na h-Alba. Bidh mi a' leughadh agus ag ionnsachadh mu eachdraidh na h-Alba, agus bidh sinn a' cur thaisbeanan air dòigh. Cha bhi mi a' bruidhinn na Gàidhlig tric aig m' obair, ach tha e uabhasach cudromach a' Ghàidhlig a thuigsinn anns an obair agam. Nuair nach eil mi ag obair, tha e a' còrdadh rium a bhith a' cluich na pìoba, bhith a' sgrùdadh ceòl na pìoba, agus bhith a' cruinneachadh leabhraichean Gàidhlig. 'S toil leam ceòl na Gàidhlig gu mòr. Tha poileasaidh Gàidhlig aig Taigh-tasgaidh Nàiseanta na h-Alba, agus bidh sinn a' cleachdadh na Gàidhlig nuair a thèid againn e. Tha dà phrògram CD againn ann an Gàidhlig agus Beurla, The Lochaber Collection agus Fir Tàileisg Ùige, 's e sin The Lewis Chessmen. 'S e rud cudromach a th' anns a' Ghàidhlig, agus tha mise glè thoilichte gun do dh'ionnsaich mi i. Anns an ath phìos, cluinnidh sibh: An dèidh dha an doras a dhùnadh, after he had closed the door. An dèidh dha an doras a dhùnadh, and an dèidh dhomh fònadh thugaibh, after I had phoned you. An dèidh dhomh fònadh thugaibh. Èistibh a-nis. An innis sibh dhomh dè thachair? Bha mi dìreach air tighinn a-mach às a' bhùth sin nuair a chunnaic mi gun robh uinneag a' chàir sin fosgailte. Seadh? Uill, bha an dràibhear dìreach air an càr fhàgail nuair a chaidh mi a-steach dhan bhùth an toiseach. An dèidh dha an doras a dhùnadh, ghlas e e. Dè rinn sibh an uair sin? Uill, an dèidh dhomh fònadh thugaibh, thàinig mi air ais an seo. Agus an dèidh dhuibh tighinn air ais an seo, am faca sibh rud sam bith a bha neònach? Chunnaic. Chaidh mi a-null chun a' chàir agus chunnaic mi gun robh cuideigin air falbh leis an rèidio. An aithnich sibh dràibhear a' chàir? Chan aithnich. Am faca sibh càit an deach e? Chan fhaca. Ò, seo e a' tighinn a-nis. A bheil rudeigin air tachairt? Tha mi duilich. Tha cuideigin air briseadh a-steach chun a' chàir agaibh agus air falbh leis an rèidio. Tha sin ceart. Dè? An dèidh dhuibh an càr a ghlasadh, dh'fhàg sibh an uinneag fosgailte. Ach cha robh rèidio ann co-dhiù. Dè tha sibh ag ràdh? Cha toil leam an rèidio idir. An dèidh dhomh an càr a cheannach, thug mi an rèidio às, agus cha ghabh an uinneag a dhùnadh, tha e briste. An dèidh dha an doras a dhùnadh, after he had shut the door. An dèidh dha an doras a dhùnadh. An dèidh dhomh fònadh thugaibh. After I had phoned you. An dèidh dhomh fònadh thugaibh. An dèidh dhuibh tighinn air ais. After you came back. An dèidh dhuibh tighinn air ais. Tha cuideigin air falbh leis an rèidio. Someone has stolen the radio. Tha cuideigin air falbh leis an rèidio. Chuala sibh rud eile an sin. Tha cuideigin air falbh leis an rèidio is one way of saying someone has stolen the radio. Tha cuideigin air falbh leis an rèidio. Word for word, it actually means someone has gone with the radio. Bha mi dìreach air tighinn a-mach às a' bhùth sin nuair a chunnaic mi gun robh uinneag a' chàir sin fosgailte. Seadh? Uill, bha an dràibhear dìreach air an càr fhàgail nuair a chaidh mi a-steach dhan bhùth an toiseach. An dèidh dha an doras a dhùnadh, ghlas e e. Dè rinn sibh an uair sin? Uill, an dèidh dhomh fònadh thugaibh, thàinig mi air ais an seo. Agus an dèidh dhuibh tighinn air ais an seo, am faca sibh rud sam bith a bha neònach? Chunnaic. Chaidh mi a-null chun a' chàir agus chunnaic mi gun robh cuideigin air falbh leis an rèidio. In that last section you heard glasadh, locking, glasadh. I'm now at a very different kind of glas, a canal lock here at Banavie on the Caledonian Canal. Agus air mo chùlaibh tha Beinn Nibheis, a' bheinn as àirde ann an Alba. Anns an ath phìos cluinnidh sibh b' àbhaist dhuinn, we used to, b' àbhaist dhuinn. As in, b' àbhaist dhuinn a bhith a' fuireach an sin, we used to live there. The question form is am b' àbhaist dhuibh, used you to or did you used to, am b' àbhaist dhuibh. For example, am b' àbhaist dhuibh a bhith a' dèanamh sin, did you used to do that or used you to do that. The way to say you used not to do something is cha b' àbhaist dhomh, I didn't used to or I used not to, as in cha b' àbhaist dhomh a bhith a' dèanamh sin, I used not to do that. You'll also hear bhiodh cur na mara orm, I'd get seasick. In this case, bhiodh is not being stressed or emphasised, so it's just pronounced bhiodh. Later on, you'll hear the response bhitheadh, which is being stressed or emphasised, hence the pronunciation bhitheadh. Èistibh a-nis. Bha sibhse a' fuireach air an t-sràid seo, nach robh? Bha, b' àbhaist dhuinn a bhith a' fuireach mu choinneamh na pàirce. An robh e a' còrdadh ribh a bhith a' fuireach an seo? Ò, bha. B' àbhaist dhomh fhìn agus dha mo bhràthair a bhith a' cluich anns a' phàirc sin. An tèid sinn innte? Thèid. A bheil thu a' faicinn an loch sin anns a' phàirc? Tha. B' àbhaist dha mo bhràthair a bhith a' seòladh air an loch sin. Tha bàtaichean beaga ann agus cha robh e daor a dhol a-mach orra. Am b' àbhaist dhuibh fhèin a bhith a' dèanamh sin? Ò, cha b' àbhaist. Cha b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' dèanamh sin idir. Cha b' urrainn dhomh. Bhiodh cur na mara orm. Cur na mara? Air loch beag mar sin? Tha sin ceart. Sin neònach. Ciamar? Uill, tha sibh à Barraigh. Tha. Uill, nach biodh sibh a' dol dhachaigh a h-uile samhradh? Bhitheadh. Uill, nach biodh cur na mara oirbh nuair a bhiodh sibh a' dol dhachaigh gu Barraigh? Cha bhiodh. B' àbhaist dhòmhsa a bhith a' falbh air a' phlèana. B' àbhaist dha mo bhràthair a bhith a' seòladh. My brother used to sail. B' àbhaist dha mo bhràthair a bhith a' seòladh. Am b' àbhaist dhuibh fhèin a bhith a' dèanamh sin? Did you used to do that? Am b' àbhaist dhuibh fhèin a bhith a' dèanamh sin? Cha b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' seòladh. I didn't used to sail. Cha b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' seòladh. Did you notice that phrases with b' àbhaist are made in exactly the same way as phrases with b' urrainn? Èistibh a-rithist. A bheil thu a' faicinn an loch sin anns a' phàirc? Tha. B' àbhaist dha mo bhràthair a bhith a' seòladh air an loch sin. Tha bàtaichean beaga ann agus cha robh e daor a dhol a-mach orra. Am b' àbhaist dhuibh fhèin a bhith a' dèanamh sin? Ò, cha b' àbhaist. Cha b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' dèanamh sin idir. Cha b' urrainn dhomh. Bhiodh cur na mara orm. Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas. A bheil cuimhne agaibh dè thachair an turas mu dheireadh? Kate chose to spend time with Iain and Bill rather than with Murchadh, and now she has some questions to answer in Càirdeas. Tha thu sgìth, a Cheit? Tha. 'S dòcha gun dùisg an cofaidh seo mi. Uill, an do chòrd an obair riut? Cha chanainn gun do chòrd e rium, Iain. Ach cha robh e cho dona 's a bha mi a' smaoineachadh. Nach tuirt mi riut? An tig thu air ais, ma-thà? Ach, thig ma-thà, turas eile. Feumaidh mi tighinn air ais. Cha bhruidhinn Magaidh ribhse. Bha e uabhasach math do Mhagaidh. Tha e air cuideachadh mòr a thoirt dhi. Saoil carson a tha e a' fuireach ann an Glaschu. Chan eil duine aice an seo. Bu chòir dhi tilleadh dhachaigh gu Muile. 'S dòcha nach eil duine air fhàgail aice an sin. Chan eil Muile mar a b' àbhaist. Chan eil. Ò, co-dhiù, seall an uair a tha e, bu chòir dhomh a dhol dhachaigh. A bheil Murchadh a' feitheamh riut? Bidh Murchadh air a dhol a-mach còmhla ri Eòghainn, tha mi cinnteach. Bhiodh Bill toilichte nan tigeadh tu air ais cuideachd. Chan eil mi airson obair ann a h-uile h-oidhche, ach nan tiginn ann Diluain, Dimàirt agus Diciadain, am biodh sin ceart gu leòr? Ò, bhiodh. Bill, tha Ceit dìreach air innse dhomh gun tig i a dh'obair trì oidhchean anns an t-seachdain. Ò, math dha-rìribh. Tha dithis agam a-nis a tha math air an obair agus tha deònach daoine eile a chuideachadh. Tha sibhse air a bhith glè mhath dhòmhsa. Faodaidh mise cuideachadh a thoirt dhuibh a-nis. Agus faodaidh mise cuideachadh a thoirt dhutsa cuideachd. Tiugainn, feumaidh mi dhachaigh. Cò tha a' coimhead an dèidh Choinnich a-nochd? Tha Seonag a-rithist. Chan eil fhios agam dè dhèanainn mura biodh i ann. Iain! Iain! Tha mi air a bhith a' fònadh gu Ceit ach chan eil i a-staigh. A bheil fhios agadsa càit a bheil i? Seo mi, a Mhurchaidh. Tha i air a bhith gar cuideachadh. Tha mi air a bhith a' fònadh fad na h-oidhche. Cha robh fhios agam càit an robh thu. Uill, tha fhios agad a-nis, ma-thà. Tiugainn, coisichidh sinn dhachaigh. Faodaidh sibh tighinn còmhla riumsa anns a' chàr. Cha tig, tapadh leat. Feumaidh mi fhìn agus Ceit bruidhinn. Saoil a bheil Murchadh a' tuigsinn cho fortanach 's a tha e? Dè tha thu a' ciallachadh? Tha Ceit aige, agus tha i cho coibhneil agus cho gasta. Chan eil e furasta daoine eile a thuigsinn, Iain. 'S gu dearbh, chan eil e cho furasta dithis eile a thuigsinn. An dèidh dhut Anna a chall, 's dòcha gun robh thu a' faicinn cus de Cheit. Saoil a bheil Murchadh a' smaoineachadh gu bheil e ga call? Cha tuirt e rium gum biodh tu a' tighinn an seo. Bha mi a' smaoineachadh gum biodh tu coma. Carson? Bho thàinig Eòghainn, tha thu air a bhith ag òl a h-uile latha. Cha robh ùidh agad annamsa. Dè? Thàinig mi gu Càirdeas feuch am biodh fios aig Iain càit an robh thu. Tha thu a' bruidhinn ris-san nas trice na tha thu a' bruidhinn riumsa. Tha e ag ionndrainn Anna. Tha sinn uile ag ionndrainn Anna. Agus tha mise gad ionndrainn-sa a-nis. Tha thu air a bhith ag òl, chan eil fhios agad dè tha thu ag ràdh. Tha fios agam glè mhath dè tha mi ag ràdh, agus tha fios agam dè tha a' tachairt. Agus dè tha a' tachairt? Tha thu sgìth dhìomsa agus tha ùidh agad ann an Iain. Tha thu air a bhith còmhla ris a h-uile latha. A Mhurchaidh, feumaidh sinn Iain a chuideachadh an-dràsta. Iain, Iain, Iain. Chan eil dad agad ach Iain. Mur eil thu a' tuigsinn carson a tha mi a' smaoineachadh air Iain an-dràsta, chan eil thu gam thuigsinn-sa. 'S dòcha nach eil mise gad thuigsinn-sa. Seadh? Mura h-eil sinn a' tuigsinn a chèile, bu chòir dhuinn sgur a dhol a-mach còmhla. Dè? 'S dòcha gun tuig thu nach robh thu sòbarra. Beannachd leat, a Mhurchaidh. Uill, sin e bhuamsa airson seachdain eile. An ath thuras bidh mi ann am Baile Àtha Cliath a' bruidhinn ri tè aig a bheil ùidh mhòr ann an Gàidhlig na h-Alba. That's it for this week. Next time I'll be in Dublin, where I'll be meeting an Irish woman who has a great interest in Scottish Gaelic, and we'll be talking about looking forward to things. Ach an-dràsta, à Loch Abar, mar sin leibh. Bye for now. In this programme, we introduced you to: Tha i dìreach air èirigh. Tha i dìreach air èirigh. Bidh cuideigin air an dreasa a cheannach. Bidh cuideigin air an dreasa a cheannach. An dèidh dha an doras a dhùnadh. An dèidh dha an doras a dhùnadh. Cha b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' seòladh. Cha b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' seòladh.